Waur rawin rasa nih. Ini serius ya nih. Mana mungkin? Bune mpa'a game ke mada? Mpa'a Mobile Legend terus sia ni. Gabung, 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 gabung. Pana e, made, kuru wa'u sato'i. Mpa'a ulang, mpa'a ulang. Hati-hati, hati. Kuru sato'i, ne'e nggori, kira ada murah hara, Hati-hati, hati. Tahu, tahu. Iyo, wa'ura made, putar mada ke. Ede ulang, ulang, ulang. Mobile Legend dulu ya, nama. Iya, iya. Rai la, dah, kira jauh. Yo, ngone re la tahu ni. Ala, wa'ura made. Pusing, ulang, ulang, ulang. Ini HP apa, Bang? Ngapain coba? Penting mpa'a game nih. Tabe si dou ke, da ngawan hanta ke telepon akande wa'u. Kau jan mai roci dou, ndai jan ngeri, ok main. Ini HP bere ya, coba, penting telepon nih. Tahu jan, penting pakai. Jojo, mpa'a game. Si Pak, kau jan. Pusing, no. Nggahi au, Pak. Janji ku lao lampa-lampa done wali batas kota, Bang, oke? Oh, no. Kan di SD, telepon kita ni. Kematian nahu na de wa'u, manum lao ya kau. Ya. Sayang. Ede dou si ke sayang ta ede ni. Nah, ba bau wali sih? Laom tabe akan wa'un de? Maaf sayang, macet. Ala, alasan cowam de. Emang wara muka-muka cowa ipa hona we? Da imbi dou ke. Aka ita ku kabora kabate ke cowa re ni. Oh, tup luan re. Aina mboto nuntu ba mane, laom kai akande wa'un de. Macet sayang, poda ja kai, imbi jam kai nahu ni. Cowam ita re, iu mada lao selingkuh la'o siwe makalai. Wati sayang, poda ja kaina, imbi jam kai nahu ni. Ain kawati, mada ku raka ku iu ita ma lao selingkuh re. Iyo, giliran selingkuh nami mone mu raka iu nggomi dou siwe, gara te eda lohi ra ana mi seminggu dua minggu ti rakam iu rau. Mangalo jawab ni, dene mangalo dou siwe. Iyo, ncihi nggomi re. Ti wa'u ja ku ncara lao ncihi ku ni. To'i, to'i, de ke hade lalo re. Ulu jap ke hade mada ita ede ni. Kombi e. Wali nonton hau ka ade na bate poi. Raka iu ba ade ku ni. Taha bela ke hade ku bikin.